Ba dalpa ba tarangu ya na pulu ni Mauri mala de kata abaya. O Mauri, tulu ki ga mata lara muruku ma, ka mapatebu pa yamu dang ka mapaoya pa angu. Aptompa ba mpahikal ang dowikungu ta ol ma pataurara. Na pulungu mu ya kadi ga na mdadi hawaila ka mpahalaku ya ta muruku ma. Ya ga mabuhang parangu ya na pulungu mu. Amin. Ol Adi Buha, na pulung na prang da tarahna ya wal na ta renungan wasiat na judulna Abu Hikal Dina Na Oli Pa Tau Rara. Na paita da ta hurat Nehemia, ka wolu namu dala hiwa na mawinan na linguna. Taka duda da pa mangeda tu manyia ma. Ka na peku pajangu na parama ma widaga. Taka nyua duku rahi pakalua walguka duna baku ram. Ol Adi Buha, talanga dana na COVID-19 na korona. Lalang ya na tau na kaboguru, na maraha ya na haduka. Ai ala kinya na hatau pa ama, na mangarang ponco na. Na ma tagang aki, ta kios, na ma meduku, ta haga uman. Padal pa wanda na korona. Aku duk mema ki duna bana kolungu, walang ban tagangu. Aki duma na ban pangalanya na muruk na. Eg na kuru uman. Taka lali lima langu ki talanga korona na. Mana kolungu padulangu walang ta gereja. Na matulu na dina pangalana na muruk. Tala na mlalungu. Tala muruk na, na Israel. Da haga yalanya na muruk na mapai. Taka ainya Nehemia na marangu ya. Na bengera. Na rangu yalha da haduka ati da, da huhu ana Israel. Lumpa wadaga da, da oma da. Da kaliu da. Duma na bala kolung pari. Tala du kereba. Na parai pamila ati. Ba ti pahala hala ana da ba dali ata. Duma na kakolung hakulu untuk wa pangala wainya na muruk wi. Na rangu ya ka na mdadi bani ne ka Nehemia. Bani na haga da tau dam aing madidong da dam aing dowi da. Gane na pahalaku da tahu ana dam haduka dan na mal paden. Nampa de nong duna gaha mnai na batulu na nahuh ana aptompa na tabang na haduka. Aptompa na tabang na bila taju. Larangi aka bana bani Nehemia. Da tau dam aing madidong da dam aing dowi da. Ket pa bal da hada oma. Da kaliu da tau Israel. Lumpa da uma. Dapti parima da. Da hurat hutang toni daba da ha. Da tau mamil. Gane na prang tarahna ya, aptompa kakeri ya, da papahalaku da tau dama maka, da tau dama aing dowi. Mata duta kata boti kina na oli daptaurara, nama ainya ta haduka, ta mila, padau ne bata patulu wiku. Bata padula dang dowiku. Garke. Miau dina maulu neka bana boti dina muruk. Bana tulu dea na muruk da waing pa ai waingu. Panam. De jenga dang yalman Miauri, ba jenga ita kana daka, bata pahalaku ya, na huru pata nam dampa de, bata jaya ya, na oli daptura. Mala kata padoya gane na makalungu duma na oli. Tadal madauta di Mauri. Mauri ni ita daba de na pahalak da. Mula na nau aptompa tahikal nyan oli daptoran. Taka mala kata padula dang dowikungu. Mera ni Miauri. Ba na namu yala duta. Ba ndan kira de na jala na padode. Taka na tulu yala de na muruku. Amin. Mala de kata habai. Ala ama rangu meka na pulungumu. Mata kama pahalaku ya na pata na padula dang dowikungu. Na matulu na na ol mapatorara. Aptompa mahikal ya na oli mapatorara na mahaduka na mamila. Mala kam boti na na oli mapatorara. Mera yala na bam haba namu yala manyia mahuhu ana tapintana ya. Mata kama padula dang dowiku. Amin. Ol Adi Buha, de na onak na pulung na prang de tarahna ya, nam ya kata like, subscribe, kata barit ol dada, ta ol dangda.